أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والصلاة والسلام على رسول الله. Lmumnin anda ma tellam, sslam n Ṛebbi fell-awen d ameqqran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nebdu s yisiwal ma yella, ad nẓer asiwel amezwaru. Anɛam. Allo. Anɛam. Ssalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Bɣiɣ ad nesteqsi ccix snat leḥwayeǧ. Anɛam, a weltma. Bɣiɣ ad nesteqsi ɣef tmeṭṭut i iqeḍḍen leɛyun-is. Nekkini nniɣ-d belli tameṭṭut zeɛma tazyin lilmerʾa. Nek ma ila tesɛa leɛyun-is yeɛni cmes telṣeq tetturt yeɛni aṭas zurit, tezmer ad ten-tessenqes. Bac ad tezmel ḥetta leɛyun-is, nnan-iyi-d ala ḥaca win i tettarran d tirqaqin maḍi, win i d leḥram. Yerbeḥ a weltma, asteqsi amezwaru yettwafhem, wis sin. Wis sin kifkif daɣen ɣef tmeṭṭut igezmen acebbub-is. Ṣṣdiqa tgezzem d amecṭuḥ maḍi. Beṣṣeḥ mačči dans le but bac ad tettmcabi ɣer urgaz neɣ akkagi. Bac akkagi, surtout akkagi tgenfdu acebbub-a mecṭuḥ, tettlusu lḥiǧab. Ṣṣdiq mačči bac ad tettmcabi ɣer Yerbeḥ a urgaz, weltma. Tettlusu lḥiǧab, donc teffer deg ufula. Deg uxxam maɛlic ma yesɛa ɣir cheveux courts. Yerbeḥ a weltma, ur teqqen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wagi d asteqsi amezwaru. Anɛam, nesɛa asiwel-nniḍen. Allo. Allo, lxir fell-awen. Lxir lɛafya a gma, ɛlikum sslam. Turid n asbiɛ talpust. Ah, qriba neɣ tellalt. Ṣaḥit. La, ad nesteqsi ccix. Ssalamu ɛlikum a ccix. Wa ɛlikum ssalam wa reḥmat Llah. Llah isellmek. Bon, nekkini tameṭṭut-iw terfed cehrayen. Umbeɛd tehlek la maladie-nni iwumi qqaren la rubéole. Umbeɛd nek voilà, nek la rubéole-agi, nek izmer ad yili llufan 90% d aḍɛifan. Après, ma hḍert ḥetta di ssmiya bac neḥkem bu ayagi. Ncalleh hadak lǧawab. Ad ak-ibarek Ṛebbi a ccix. Ṣafi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Anɛam. Nesɛa asiwel? Allo. Anɛam. Allo? Anɛam, a weltma. Ad steqsiɣ Abu Ɛebdessalam, ccix Abu Ɛebdessalam. Anɛam. Merḥba. Ṣbaḥ lxir. Sbaḥ lxir. Atta a Ccix, taɣeḍ la ɛlik lweswas. Mbeɛd tesmeɛ kacaṭ f urgaz-ina, tsemma muckil kacaḍ tesmeɛ. Amek? Tesmeɛ f urgaz-is. Mbeɛd tura tetteddu ɣef ddwa, wass mi tuzniɣ ara teǧǧ ddwa, tbeddel ddwa-nni kan i tt-yettkalmin. Tura la tettxemmim ad teǧǧ ddwa, a Ccix, ma teǧǧ, tettuɣal-as, lil ɛlik, tesmeɛ, ma la teswa, tella normal, n tiles ma tella ara. Tura ad ncuf. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tesmeɛ wacu? Anɛam. Sɛiɣ yelli texs zzwaǧ, tesɛa 16 n ssna deg leɛmer-is. Menhu? Yelli, yelli. Tesɛa 16 n ssna deg leɛmer-is, texs zzwaǧ. Texdem leɛqed, texdem lfatiḥa, en justice. Ih. Mbeɛd, argaz-is, wita yeddi-tt urgaz-is sxani, yeddi qrib dik cci, dik lḥaǧa ɣir dyal, truḥu di tas. D aya waqil aseqsi-inna. Ih, ma yella iǧuz ad d-yas normal, yeɛni, ulac kra i yellan, tesɛa leɛqed, tesɛa lfatiḥa, faqeṭ ad tt-yawi. Yerbeḥ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa a weltma. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Rebbi. Tanemmirt. A Ccix, anɛam, ad d-nerr ɣef tlata n yiseqsiyen-a, u mbeɛd ad nuɣal ɣer yiseqsiyen-a, ḍef kan. Ncallah. N yiseqsiyen-a. بسم الله الرحمن الرحيم. Tameṭṭut yesɛan leɛyun zurit. Ayen illan isem-is leɛyun, ama zur ama rqiq, d leḥram ad ten-teṭṭes. Yeqqar Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam: "لعن الله النامصة والمتنمصة". D acu kan, iǧuz i tmeṭṭut ad tekkes ccɛer yellan deg wudem-is, yebɛed ɣef leɛyun. Lakin ayen i d-tusemman d leɛyun, ama zurit ama rqiqit, Rebbi ten-d-ifkan akken, sser n tmeṭṭut, zzin n tmeṭṭut, ma teǧǧa iman-is akken i s-id-ixleq Rebbi. Mačči d tin ara iɣeyyren taxelqit, lxelq-is. Xaṭer tin ara iɣeyyren ṣṣifa n Rebbi, ma tɣeyyer-it s lɛaqaqir-nni, s lmawad lkimawiyya, ad d-yas wass seg wussan n sekra, lmawad-nni ad qqlen s wallen, regglen-s fell-as, ttekririben-s fell-as, ur zemren-s ara ad ṭṭren-s ar ɣur-s. Ihi fakk, ad kem-d-iniɣ, eǧǧ iman-im akken i m-d-ixleq Rebbi. D Rebbi i m-d-ifkan leɛyun d izuranen, ur ten-nettleqqiṭ, ur ten-nesserqiq, ur ten-neṭṭas. Ayen illan yeffeɣ f leɛyun, mačči d leɛyun, yeɛni deg yinduren neɣ deg wudem, winna kkes-it f yiman-im, bel yewjeb ad tekkseḍ, maɛlic ad tekkseḍ. Ma yella d agzum ucebbub, yeɛni n ccɛer, tameṭṭut ur ilaq ara ad tḥeffef alamma tettak ccbiha ɣer urgaz. Ɣas ur teqsid ara, ɣas ur tenwi ara ad tettcebbeh ɣer urgaz, lakin tefqed ṣṣifa n tmeṭṭut. Iṣeḥbiyen, tiṣeḥbiyin i yellan deg lweqt n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, Lanṣar, yeɛni tulawin n Lanṣar, isemmeḥ-asent Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam ad gezment icebbuben-nsent, yeɛni icekkuḥen-nsent, lakin bccerṭ ur yettɛedday ara sennig umeẓẓuɣ, ilaq ameẓẓuɣ ad yermel, yeɛni ccɛer ad d-yaweḍ alamma seddaw, yeɛni qrib ɣer tayet. Lakin bac akken ad t-tegzem alamma tettak ccbiha ɣer urgaz ur ilaq ara. Yeqqim yeḥma lḥal d lḥemman, tezmer ad tejmeɛ acekkuḥ-is, u ad teqqen-it deg tlemmast d asawen, u ameggaḥ-is ad yeqqim yekcef, yeɛni ur tesɛi ara lḥemman, u mi teffeɣ berra s lḥijab, yeɛni winna ama teḥfa ama ur teḥfa ara kif kif. Ihi, ur ilaq ara ad tḥeffeḍ alamma teffɣeḍ deg ṣṣifa n tmeṭṭut ɣer ṣṣifa nniḍen. Ɣas ur tenwiḍ ara ccbeh, lakin mi teffɣeḍ deg ṣṣifa n tmeṭṭut, deg wayen i yettaken, yeɛni i yettaken ccbaḥa, zzin i tmeṭṭut, tekkseḍ. Umna yemma-tneɣ Ɛica, ad irḍu Rebbi fell-as, tenna-k: "Lḥemdulillah, Rebbi izeyyen tameṭṭut s ḍḍafair, yeɛni s ucebbub akemlan, izeyyen argaz s ucamar." الحمد لله الذي زين الرجال باللحى وزين النساء بالضفائر. Ihi bnadem ur ilaq ara ad iɣeyyer lxelq n Rebbi. Ma yella d tameṭṭut-is i irefden cehrayen, mbeɛd tehlek, lehlak-nni i yettɛettiren ɣef lṭufan, mi yenna-yas ṭṭbib ilaq ad d-yeɣli. Tura lukan testeqsaḍ-d uqbel ad tt-id-tesseɣliḍ, akken ur tt-tesseɣlay ara, teṭṭas ara, d leḥram, ur ilaq ara. Ur teɛlimeḍ ara, xaṭer mi ara tehlek tmeṭṭut, yezmer lḥal ad yettɛettir lǧanin, akken i yezmer lḥal ur yettɛettir ara. U yezmer lḥal daɣen ma yella yettɛettir lǧanin-ayi, ad immet ur yettɛic ara. Win illan iteddu ɣer lmut, iteddu ɣer lmut, ɛlac ad nesteɛjel nekni lmut-is? Tixer-as ad t-neǧǧ alamma yemmut s ṭṭabiɛa, akken i d-ixleq Rebbi. Ma d akken tura tesseɣlim-t-id, xlaṣ. Tubet u testeɣfirem Rebbi subḥan, d aya kan ara wen-d-iniɣ. Rebbi d Lɣafur d Rraḥim. Ma d tin ihelken deg lweswas, yessaweḍ-itt lḥal almi tettess ddwa. Ma yella tbeṭṭel ddwa-nni kan, ad iqqel ɣur-s lweswas-nni, u ad s-isseɛreq lḥayat-is. Ma yella teswa ddwa, ad tili labas ɛliha. D acu ara m-d-iniɣ, tamsalt-ayi d ṭṭbib ara kem-d-iftun lfetwa taneggarut. Steqsi ṭṭbib i m-d-ifkan ddwa, in-as: "A wlidi, ha-tt-a lḥala-inu." Ma yenna-yam: "Ur tettaǧǧa ara, ur tettbeṭṭil ara ddwa-yi, tess-it daymen à vie, yeɛni ṭul lḥayat, swi-tt." Swi-tt, ad kem-icfu Rebbi, ncallah. Ma yenna-yam: "D kemmini i yeẓran iman-im", imaren jerreb taswiɛt akka, taswiɛt akka, u ad iweffeq Rebbi, ad kem-icfu Rebbi, ncallah. Lweswas, deg lḥaqiqa, lɛilaǧ-is, yeɛni ddwa-ines, ṭṭebba neɣ ṭṭelba, ulac ddwa. Ulac kra uɛeqqar i yettdawin lweswas. D acu yeqqar-d Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam? Lweswas ddwa-ines d lmuxalafa. Mi kem-d-inna kra, lweswas xalef-it, in-as ulac akka. Yenna-yam ur tsekkreḍ ara tawwurt, in-as sekkreɣ-tt. Yenna-yam argaz-im atan ixdem akka, in-as ur ixdim ara. Yenna-yam-d tuɣeḍ luṭu ur tṣeḥḥa ara, in-as iṣeḥḥa. Ayen i kem-d-inna lweswas, ur s-ttaɣ ara ṛṛay, ur ttɛawad ara. Ayen txedmeḍ ur s-ttɛawad ara. S wakka ara kem-iruḥ lweswas. Lakin ayen i m-d-inna lweswas, ad t-txedmeḍ, ad kem-d-inna akka txedmeḍ, akken i m-d-inna txedmeḍ, ad kem-issefsed lḥayat-im, xlaṣ. Ad teqqleḍ ad tkerheḍ ula d iman-im. Ihi f akka ara m-d-iniɣ, dawi iman-im s yiman-im, akken i m-d-yenna Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, xalef-it. Ma d ayen yeɛnan ddwa, d ṭṭbib ara kem-d-yini. D tin i sɛan akken yelli-s, meẓẓiyet, 16 n sna neɣ 15 n sna deg leɛmer-is, mbeɛd fkan-tt tejwej s lḥukm lqaḍa'i, wa yeɛni yella lxaṭa, yella kra n lxaṭa, lɣelṭa i yellan dinna. F akka i yessaweḍ lḥal, lqaḍa, yeɛni la justice, lɛadala, tefka-d lmuwafaqa i zzwaǧ igan, ama bac ad tṣeḥḥeḥ lxaṭa. Xaṭer lɛadala tesɛa lḥeqq, tesɛa lqanun, yefka-yas lqanun. Ma yella taqcict meẓẓiyet ur tewwiḍ ara ɣer 19 n sna neɣ 18 n sna akken i d-iḥedded lqanun, imar-nni d netta ara yeṭṭillen deg lḥala, mɛa d ṭṭbib. Daɣen, axaṭer uma d ṭṭbib ad icehhed belli taqcict-agi ɣas meẓẓiyet ur tewwiḍ ara 18 neɣ 19, tezmer ad tezweǧ. Tura ma yella tebred, yella lxaṭa, u ccṛeɛ iṣeḥḥa lxaṭa, yeɛqed zzwaǧ i urgaz-a d yelli, akken i kem-d-inna baba-s n teqcict, xlaṣ, tɛemmi iɛqaden, mazal ur tewwi ara tasayt deg uxxam-im, netta ad yeqqim deg uxxam-is, kemmi d yelli-m aten deg uxxam-im. Asmi ara d-yaweḍ lweqt ad tɛellem tameɣra, imaren ad iruḥ ad tt-yawi ɣer uxxam-is. I uzreb-ayi merra d ukeččum-ayi d tuffɣa-yi, ur imelleḥ ara. Argaz-im yesɛa lḥeqq. Ilaq ad tṭawɛem, d kemmi d yelli-m ilaq ad tṭawɛem argaz-im. Axaṭer yesɛa lḥeqq. Ma yella, yella kra n lɛejlan i yellan ama deg teqcict ama deg urgaz, yalla, ayen yesɛan tameɣra, awi-tt. Ad ken-ihenni Rebbi, yak tɛeqdem. Ccṛeɛ yefka-yawen-d lḥeqq. Xlaṣ, ruḥet ad temjawajem, ad tɛellem axxam, ad ken-iɛin Rebbi. Lakin ad yeqqim i truḥ, ur yettaqal, ikeččem, iteffeɣ, wagi ur ilaq ara, mačči d lexlaq yelhan. Ad ɣ-d-yehdu Rebbi, ncallah, merra, ihi. Saḥit a Ccix, nesɛa iseqsiyen dagi, tagi d weltma-tneɣ, tenna-yak a Ccix, ma yella lwalima-agi i xeddmen uqbel lḥiǧ, tlaq, imi weltma-tneɣ-agi tenna-yak dakken tameṭṭut-agi tessuter deg warraw n urgaz-is n tmeṭṭut tamezwarut, i wakken ad xedmen lweɛda i baba-tsen, imi ad iruḥ ma yekteb Rebbi aseggas-agi lḥiǧ, tenna-yak heggan-d ayen ilaqen, yeɛni deg idrimen, i wakken ad xedmen lweɛda-agi, meɛna tislit n wemɣar-agi teqqar dakken ur sɛan ara, yeɛni, d iẓawaliyen, lḥeqq n lqut n warraw-nsen kan, amack-it s yif fell-asen lweɛda-agi, tenna-yak a Ccix, ma yella tlaq d ṣṣeḥ lweɛda-agi, ama uqbel lḥiǧ, ama mbeɛd lḥiǧ, wagi d aseqsi amezwaru. Weltma-tneɣ diɣen testeqsa-k-id, tenna-yak a Ccix, acu ad d-tiniḍ deg wid i d-iḥuǧǧen, umbeɛd ɣer medden ttṣeddiqen, d isaɛiyen, yeɛni d ikrimen irkul, meɛna ɣer twacult-nsen, d imecḥaḥen, ur ttṣeddiqen ara, yeɛni ur ttawin ara i warraw-nsen, ur ttaken ara i warraw-nsen. Wagi d ayen yeɛnan lḥiǧ. Aseqsi nniḍen, daɣen dima i d-tefka weltma-tneɣ, tenna-yak dakken tameṭṭut-agi, tenna-yak tḥekku akk lesrar-is i yettilin gar-as d wergaz-is i umɣar-is. Amɣar-is d argaz n ɛemti-s. Tenna-yak tḥekku-yas kullec armi ula d lhejr fi lmaḍǧeɛ, teḥka-t i umɣar-is. Amɣar-is dima yettɛeggiḍ af mmi-s, yessaweḍ armi yewwet-it s sin ibeqqayen, imi dima s-teqqar atan mmi-k diri-t, neɣ nekkini ur d-usiɣ ara d taxeddamt ar wexxam-nwen irkelli. Ad nerr a Ccix ɣef sin-agi, umbeɛd ad nuɣal ar sin iseqsiyen s isawalen. Tameɣra n lḥeǧ, win ara iɛellen tameɣra ma tewjeb neɣ ur tewjib ara, ulac akken i iwejben. Belɛeks, ma yella tameɣra-yi ad teqqel d lɛaiq, ad teqqel, yeɛni, d afersun, bnadem ad iɛjez, ur yettruḥ ara akk ɣer lḥiǧ, axaṭer ur yezmir ara ad iḥuǧ, ad iɛel tameɣra, tameɣra s lɛin tqeddac, tameɣra-is teqqel ur tǧuz ara akk. Ilaq ad ibeɛɛed fell-as, axaṭer lḥiǧ ur iṭṭalab ara tameɣra. Lakin win izemren, yefka-yas-d Rebbi cci, yezmer ad iḥuǧ u ad iɛel tameɣra, axaṭer yefreḥ mi t-iweffeq Rebbi, yessaweḍ-it ɣer uxxam n Rebbi, yefreḥ s wakka. Rebbi yeqqar: ومن يعظم شعائر الله فإنه من تقوى، فإن من تقوى القلوب. Yeɛni ذلك، yeɛni ومن يعظم شعائر الله فإنه من تقوى القلوب. Winna ara yefken lqima i ccreɛ n Rebbi, i leḥkam n ccreɛ, i ttaṭbiq n ccreɛ, wayini d tteqwa. D win iteddun deg ubrid n tteqwa. Lakin win ara ikellef iman-is ayen umi ur yezmir, ur ilaq ara. Rebbi yeqqar deg wawal-is: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Wagi d lḥal, lwalima n lḥaǧ. Win i d-iḥuǧǧen, yettṣeddiq ɣef lehl-is, ɛafwan, ɣef iberraniyen, d lkarim, d ssaxi, afus-is yeɛni yeldi, lakin ɣit wexxam-is d warraw-is d lbaxil d ccaḥiḥ. Wagi yeɛkes laya. Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yusa-d yiwen, yeṭleb-d deg-s nnṣiḥa, mi s-yenna: aql-in yefka-yi-d Rebbi acḥal idinaren, yeɛni iḥseb-as-d acḥal idinaren. Yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: adinar ara tefkeḍ d ṣṣadaqa i uberrani, adinar ara tṣerrfeḍ fi sabilillah, adinar ara tṣerrfeḍ axaṭer bennun lǧameɛ, tcerkeḍ deg lbina n lǧameɛ, adinar ara tefkeḍ axaṭer xeddmen abrid, uma d kečči tcerkeḍ deg lxedma-nni ubrid, d udinar ara tṣerrfeḍ f warraw-ik d wit wexxam-ik, d adinar ara tṣerrfeḍ akken f warraw-ik d wit wexxam-ik, d win afag ara k-d-ifk Rebbi lajer d ameqqran. Win iḍeyyɛen tarwa-s, لما سواها أضيع. Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: Ulac kra n lithm, ulac kra n ddenb iɛeddan win izemren ad ikrem lehl-is, nsan ad icuḥ fell-asen, wa ad ibxel, alamma ṭṭalayen ɣ wayen illan deg ifassen iberraniyen, alamma ṭṭamaɛen deg medden, ssern. كفى بالمرء إثم أن يضيع من يعول. Ki d-yenna Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni ulac kra n ddenb ameqqran anect win ara iḍeyyɛen tarwa-s, ad iḍeyyeɛ it wexxam-is, ɣer berra yesbin-d lkarim, ttcekkiren deg-s medden, lakin zdaxel d asennan. Ihi qqaren-as: المزوق من برا، واش حالك من داخل. Yeɛni deg berra aql-ak tbaneḍ-d ṣṣura lɛali, walakin zdaxel wexxam-ik tḍeyyɛeḍ arraw-ik, arraw-nni-inek ad k-d-ffɣen d iḥramen, ad k-d-ffɣen ɛewjen, ur k-ṭṭawaɛen ara, ur k-xeddmen ara lxir. Asmi ara timɣureḍ tasenhalakt ad teɣliḍ ɣer lqaɛa, balak ad k-ḥeqqren, niɣ ad steɛjlen lmut-ik bac akken ad thennin zzek. Mebla ma annect-a, Ṛebbi iwekkel-ik, yefka-yak-d lmes'uliya bac akken-nni ad tṣerrfeḍ ɣef arraw-ik. Arraw-ik ma ṣelḥen, ad tesɛuḍ lajer, ma fesden, ad tesɛuḍ lithm. Axaṭer d kečč ur nexdim ara lwaǧeb-ik. D aya ara d-iniɣ i win ixedmen akka. Ma yella d tameṭṭut i yettcetkin lesrar-is, i yettcetkin ayen d-illan gar-as d wergaz-is i umɣar-is, ula d lɛalaqa lxaṣṣa, yeɛni deg lhajr, neɣ deg ɛadam lhajr tettcekki-yas, Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam yenha ɣef annect-a. Yenna-k am urgaz am tmeṭṭut, ur iǧuz ara, txedmen kra n ugar-asen, yella kra gar-asen, ama d tameslayt, ama d ayen nniḍen, ur iǧuz ara bac akken mi d-ikker ṣṣbeḥ, wa ad iruḥ ad ittmeslay, ad s-iqqar tameṭṭut-iw akka, tameṭṭut-iw akka, tameṭṭut-iw akka, niɣ nettat ad tettruḥ ad tettmeslay akka d wakka, ad tcetki, argaz-iw akka, argaz-iw akka, argaz-iw akka. Tura ma yella tettwaḍelmeḍ, tettwaḥeqreḍ, iḍaɛ lḥeqq-im, tesɛiḍ lḥeqq ad truḥeḍ ɣer umɣar-im, ad s-tiniḍ a wlidi, u aql-in ur ufiɣ ara lḥuquq-iw deg urgaz-iw. Bla ma tfeṣleḍ, bla ma tessekneḍ d acu yellan. A ɛemmi flan, niɣ a baba flan, irḥem waldik, ɛawen-iyi f mmi-k bac akken ad iṣleḥ u ad ixdem lewqam deg uxxam-is. Bessaḥ bac akken-nni ad tkecfeḍ lesrar yellan gar-am d wergaz-im, xaṣṣatan lesrar yellan xaṣ, yeɛni ulac, yiwen ur yezmir, yiwen ur iǧuz ad Ad iɛlem yes-sen, wagi d leḥram, ama f rgaz, ama f tmeṭṭut. Ad ɣ-d-yehdu Rebbi, ncallah, merra. Tfeḍli. Zid faḍlek, a Ccix. Nesɛa asiwel, a Naṣer. Maɛlic, ad nɛeddi ar yiwen usteqsi. Alo. Anɛam. Alo. Alo. Anɛam, anɛam, a gma. Msa lxir, a weltma. Axir, lɛafiya, mreḥba. الله يسعد الشيخ أبو عبد السلام. Anɛam, la k-d-isseḥcam. Tfeḍḍel a sidi, tfeḍḍel. Msa lxir, a Ccix. Msa lxir, ɛeslama. Ccix, ɣur-i asteqsi. Tfeḍḍel. Ccix, a netwi akka i d-thedreḍ kan ɣef, yeɛni, zzwaǧ-agi. Ih. Plusieurs fois wi la yettrun kifac bla n tuɣli kan ara yebɣu kulci mektub. Asteqsi-nni, ad yaɣ aserwal 80000. Amek? Aserwal hadak bu ṭlafac. Ih. Ata fḍiwa di ssuq 80000. Hadi yeznuzu 450000. Yeɛni, yenna-yak mi ara d-awin wid yeznuzun, rennun aṭas di ssuma n lḥaǧa. Netta i d-yaɣ 80, netta izenz s 400, neɣ? Kemmel a gma, anɛam. Iski ḥelwa anect-agi neɣ iḥellal? Tura ad k-d-ijaweb. Voilà, d aya kan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nesɛa asiwel nniḍen, anɛam. Alo. Anɛam. السلام عليكم. عليكم السلام. Sɛid, xfi, ya Ccix. Tfeḍḍel. Cɣel-i ma ara yexfa fell-ak, walakin ɣur-i tamɣart-iw, tella, awalen tezweǧ, mbeɛd yehlek urgaz-is, i t-ixedmen. Ussan-aya, tusa-d di lbit, illi hiya, tmeɛruf, d argaz-is i t-ixedmen kullec, ma yexdem fell-as kullec. Ussan-aya, tusa-d tineblif. Tamɣart-iw ma kan ur tebɣi ara ad neɣsel dinna, argaz-a tani ixeddem lwazen fell-as, idemm-it, netta tani ixeddem kullec. Tura tesɛa kra n wussan, yeɛni kemmini xlaṣ ur tewqiɛ ara deg-s, ur tettas ara ɣur-i. Tameɣra-ya inu, d acu i d zzman, yeɛni d acu i d-yenna Rebbi bac ad tfehmeḍ ayen i d-yenna Rebbi? D yemma-s n teqcict-ayi neɣ mačči d yemma-s? D yemma-s, tsemma d yemma-s. Yemma-s ur tebɣi ara yelli-s ad tas ɣur-s, win yernu yelli-s tsemma d tameɛḍurt. Yerbeḥ. Anɛam. Yerbeḥ, yeɛni aseqsi-inek, amer tebɣiḍ ayen yettwafhem. Tura kečč. Incallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Bɣiɣ ad tfehmem, yeɛni, tamɣart-agi, d acu ara m-tebɣiḍ, yeɛni, d acu ara s-iniɣ, bac, yeɛni, ad txedmem ayen ilezmen fell-am. Ṣaḥḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nesɛa asiwel nniḍen. Anɛam, a weltma. Anɛam, a weltma, la m-d-nsel. Ɛeslama. Msa lxir a ccix. Msa lxir. Anɛam, a weltma, tesɛiḍ aseqsi? A la m-d-isel, a la m-d-isel. Nniɣ-am tesɛiḍ aseqsi i ccix? Anɛam, sɛiɣ aseqsi. A la m-d-isel a weltma. D acu d aseqsi-inem? D acu tebɣiḍ? Anɛam, sɛiɣ amucka nekk d urgaz-iw. Aywa. Bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ fell-as, acu la yi-d-inin? Tfeḍḍli. Anɛam, nekkni nezdeɣ di temdint, nesɛa axxam n ddewla. Ay tselleḍ? Anɛam, anɛam. Tani la nbennu di tmurt. Nekkini a gma, mi d-yiweḍ la vacances n iqcuden sɣen ti l'école, a la ɣ-d-yawi ɣer dagi s imawlan-iw s axxam n tmurt, la nbennu. Mbeɛd netta yesɣimi baba-iw weḥd-s d axeddam. Nekkateɣ dagi almi cheṛ cehṛayen ur d-yettnadi ara, ur yettenẓam ara. Nekkini xeddmeɣ dagi tizmert-iw, xeddmeɣ nniya, ǧeɛleɣ ad bnuɣ axxam i warraw-iw. Ad tsellem? Ih, la m-d-nsel. Mbeɛd netta nniɣ-am, ur d-yettnadi ara, almi cheṛ cehṛayen, almi d qrib ad kfun iqecculen n la vacances, ad d-yas ad ɣ-ten-yawi. Akken i acḥal, uɣaleɣ yeɛni sliɣ akka lehdur nniḍen fell-as. Nekk ma yella mi s-nniɣ, yeqqar-d d lekdeb, d lekdeb. Ur ẓimeɣ ara, kaman, xeddmeɣ ccɣel-iw, rebbaɣ arraw-iw. Qqareɣ-as awal kan ad imɣuren warraw-iw. Almi d taggara-agi, almi d ussan-agi, ṭṭfeɣ tilifun s wallen-iw. Ih? Sliɣ akka ihedder zdat wallen-iw, u becleɣ apurṭabl, nudaɣ-t mliḥ, ufiɣ ismawen n tlawin dinna. Mbeɛd asmi s-nniɣ, yenna-k d acu i tettalaseḍ? Yerna nemza-yas cwiya nekk yid-s, yenna-k ffeɣ ssyagi. Yessufeɣ-iyi si texxamt. Tura aql-i netta weḥd-s nekk weḥd-i. Mbeɛd seg imiren, asmi ur la nettmenṭaq ara, yuɣal yezɛef ɣef memmi, yuɣal yeɛni ɣer ddmar-nni, asmi ur la d-yenṭeq ara fell-i, ɣer ddmar-nni yuɣal yezɛef s arraw-iw. Asmi yezɛef ɣef memmi, yessufeɣ-it seg uxxam, iqerḥ-iyi lḥal. Asmi d-usiɣ, asmi ruḥeɣ radiɣ ɣer tmurt, ḥkiɣ i yemma-s, nekk ur zmireɣ ara, yeɛni ad sbehdleɣ, Rebbi ɛalem. Ḥkiɣ-as i yemma-s, nniɣ-as yeɛni i yellan, i yellan. Kan i d-ɛriɣ assendeḥ kan akka. Mbeɛd tamɣart-iw tuɣal tessufeɣ lehdur. Tfehmem-iyi? Anɛam, ih. Tamɣart-iw, yeɛni, rniɣ-as assendeḥ kan weḥd-s. Nettat tuɣal tessufeɣ lehdur. Nekk i d-ɛriɣ d mmi-s, ma kan walu bin yemma-s d mmi-s, neɣli-s assendeḥ. Nettat tuɣal tehder. Nettat daɣen yerra yesla am akter, ṣafi yuɣal izɛef am akter. Tura nekkini ddmar-nni yuɣal tura f arraw-iw. Ur ẓriɣ ara d acu la yi-d-inin. Tura ad kem-ǧǧeɣ. Yerbeḥ a weltma. Wagi d aseqsi-inem. Anɛam a ccix, ad d-terreḍ ɣef iseqsiyen-agi? Aseqsi amezwaru, ɛla kulli ḥal, zzwaǧ d lmektub neɣ mačči d lmektub, llan yergazen lhan, yeɛni ur ten-ixuṣṣ kra, ur sɛin kra n lɛib, walakin zewǧen d tulawin cwiya-tent kan. Kullec deg lḥayat d lmektub. Kečči teqqareḍ-d belli argaz d lɛali-t u kda yuɣ tameṭṭut cwiya. Lakin argaz-nni mi yuɣ tameṭṭut-nni, yextar-itt, yextar-itt wul-is. Ɣas ur tesɛi ara zzin, yeɛni deg ḍḍaher akka, walakin tesɛa zzin n lexlaq. Tesɛa zzin n ddin, tesɛa zzin n leḥya, akken i d-qqaren Waɛraben, زينة، حلية الفتاة، يعني حياؤها. Zzina, yeɛni ayen s wacu i tezyen tmeṭṭut d leḥya, ma tesɛa leḥya. F akka llan yergazen ttextiren tulawin, ɣas ur sɛint ara zzin, lakin yextar-itt f laṣel-is, yextar-itt f lexlaq-is, yextar-itt f ddin-is. Xaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-k: "فاظفر بذات الدين تربت يداك". Akken llant tulawin daɣen sɛant zzin, yeɛni fazent, uɣent irgazen cwiya kan, kifkif. Axaṭer argaz-nni mi d-ixṭeb taqcict-nni, imawlan n teqcict akk d teqcict, mi ɛelmen s urgaz d acu i d tirrugza-ines, d acu d lxedma-ines, d acu d ddin-is, d acu d lexlaq-is, ur ṭṭalen ara ɣer zzin. Xaṭer zzin-ayi ifennu, d ayen ifennun, ur yettɣama ara. Bnadem ilaq ad iẓer ayen ur nfennu ara, d ddin d lexlaq. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yas i urgaz: "فاظفر بذات الدين تربت يداك". U yenna-yas i baba-s n teqcict: "إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير". Ihi annect-a d lmektub ḥaqiqa, xaṭer Ṛebbi yekteb lqaḍa-ines d lqadar-is, belli yeɛlem argaz-ayi ad yaɣ taqcict-ayi, taqcict-ayi ad tt-yaɣ urgaz-ayi, yekteb annect-nni. Mačči xaṭer yeḥtem fell-asen ad mzawaǧen bessif. Ṛebbi yeɛlem, ansi d-yexleq urgaz-ayi, ansi d-texleq teqcict-ayi, yeɛlem kul yiwen anda iteddu. Isejjel, yekteb acu yeḍrun, yeḍra. Ihi argaz-nni yuɣ tameṭṭut xaṭer d lmektub-is, tameṭṭut-nni yuɣ-itt urgaz-nni xaṭer d lmektub-is. Ma yella annect-a yeɛna-k keččini, thenni belli d wayi d lmektub-ik, d wayi d lqadar-ik, rḍu s wayen i k-d-yefka Ṛebbi, ma mačči d keččini, ur steqsay ara f ayen i k-yexḍan. Xaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-k: "من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه". Wanag ma yella kečči da ḥsa ad teskareḍ leḥsabat, flan yesɛa zzin, yesɛa lheri, yesɛa lkamala, yesɛa lxedma, yesɛa cci, yuɣ tihin ur lɛali-tt ara, ur tesɛi zzin. Neɣ lɛeks. Ad teqqimeḍ teskareḍ leḥsabat i medden d acu xeddmen, annect-a d leḥram. Ilaq bnadem ad d-icɣel s yiman-is, ad d-icɣel s leɛyub-is, ssaniya kan, win ara yeṭṭilen ɣer leɛyub-is, ad d-ittu leɛyub n leɛbad-nniḍen. Xaṭer ulac win ur nesɛi ara lɛib deg ddunit, ulac win ikemlen, siwa Ṛebbi d lkamel. Nniɣ-d yiwet n nnuba, ḥkiɣ-d taḥkayt, yiwet teḍra, mačči yeɛni d taḥkayt d lxayal, teḍra. Argaz yella ixeddem deg lluzin, deg Lezzayer, deg lɛaṣima. Lluzin-nni ur tteffɣen ara, xeddmen sans arrêt, yeɛni mi ara d-yekcem ṣṣbeḥ alamma ifukk wass. Ixeddamen ttawin-d yid-sen lfaṭur-nsen. Mi d-tekker tmeṭṭut ṣṣbeḥ, ad as-tewjed lefṭur deg tgamilt, ad t-yawi yid-s. Ass-nni ur d-yekkir ara zik. Iweṣṣa-tt, yenna-yas: awi-d kan ad ruḥeɣ tura, iruḥ lḥal. Kemmini ɣef 12 awi-d lfaṭur. Efk-as-t-id i uɛessas, ad t-id-yawi. Iweṣṣa aɛessas, yenna-yas: atan ɣef 12 ad d-tas tmeṭṭut-iw, yerḥem waldik, ad ak-d-tefk lefṭur, ssiweḍ-iyi-t-id. Ih, yenna-yas: maɛlic, ad iger Ṛebbi ncallah. Yenna-yas: beṣṣeḥ amek ara ɛeqleɣ tameṭṭut-ik belli d tameṭṭut-ik? Yenna-yas: mi ara k-d-tas yiwet, ulac tin yesɛan zzin am nettat, ulac tin ikemlen akter-is, ulac tin icebḥen deg ddunit merra, ulac wi tt-yifen deg tlawin, atan d tin i d tameṭṭut-iw. Yeqqim urgaz meskin, seg 11 d tasawent, kul ma ad d-tɛeddi yiwet tesɛa zzin ad d-iṭṭil ma ad as-tefk. Armi taneggarut tusa-d yiwet n temɣart akka texmec, yeɛni aɛrur-is yeqwes, beḥḥet ana, beḥḥet ana, armi tewweḍ ɣur-s: ṣbaḥ lxir a mmi, ih, ad tefkeḍ tagamilt-is, ha, xawi-s i flan. Yenna-yas: d acu i as-tettiliḍ kemmini? Tenna-yas: nekk d tameṭṭut-is. Yeddem tagamilt-nni, seg akken yecnef iruḥ ɣur-s, yenna-yas: teqqareḍ-iyi tameṭṭut-iw tfaz, tameṭṭut-iw kda, tameṭṭut-iw kda, nettat tfukk fell-as ddunit. Yenna-yas: ḥbes. Yenna-yas: xaṭer teẓriḍ-tt s wallen-ik keččini, ur tt-teẓriḍ ara s wallen-iw nekkini. Nekkini ɣur-i mi ara ṭṭileɣ ɣur-s ulac tameṭṭut i tt-yecban. Ih, lmasala d lerwaḥ, akken i d-yeqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-k: "الأرواح جنود مجندة، ما تعارف منها ائتلف، وما تناكر منها اختلف". Lmasala d ulawen d lerwaḥ, mlalen xlaṣ, ulac win ara yessbeɛden ɣef wayeḍ. Nettat tameṭṭut-is tettɛelliq ɣur-s, netta d argaz-is daɣen kifkif, d lwafi, d lmuxliṣ, yettḥibbi-tt, yeẓra-tt belli ulac tameṭṭut i tt-iɛeddan. Ihi d wayi, ad d-nini belli d lmektub. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ, fell-awen, u ilaq ad yili deg lɛelm-ik, ayyuha ssiyed, win i d-yesteqsan, belli zzwaǧ d lɛibada. Argaz mi ara yeqṣed ad izweǧ, xaṭer tameṭṭut d nettat i d lmeqṣud deg zzwaǧ, mačči d nettat i yettḥewwisen f urgaz. D argaz ara d-iḥewwsen f tmeṭṭut, axaṭer Ṛebbi yefka lqima i tmeṭṭut. Yenna-yas: kemmi qqim deg uxxam-im, d nekk ara kem-d-icci, yeɛni argaz. Kemm xtir seg-sen win i kem-iɛeǧben, win i kem-iwulmen, win i wacu yertaḥ wul-im, textareḍ d win i d argaz-im. Ihi meɛnaha, argaz, mi ara iḥewwes f tmeṭṭut, ad iɛelli axxam, ad izweǧ, ama d lɛibada. Iqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: "من تزوج فقد ملك نصف دينه، وليتق الله في النصف الباقي". Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ, fell-awen. Ma yella d tameṭṭut-is i d-iqqaren, tesɛa taqcict, umbeɛd tezweǧ, taqcict-nni tezweǧ, tehlek. Argaz-is yerfed-itt. Argaz-is d bu lxir, d bu nnif. Yesɛa nnif, yesɛa lxir. Xaṭer argaz ara irefden tameṭṭut-is mi tehlek, meɛnah yesɛa lwafa, yesɛa lamana. Mačči ma yella mi tṣeḥḥa d tameṭṭut-ik, mi tehlek teɣli, xlaṣ, ad truḥ ad tawiḍ d lbista. Kkes-itt, ruḥ awi-d lbista-nniḍen. La, d lɛebd, am kečč am nettat, tesɛa lmacaɛir, tesɛa laḥasis. Argaz-agi ɛla kulli ḥal ad iketter Ṛebbi timital-is. Yeɛni yerfed tameṭṭut-is, ur tt-iḍeyyeɛ ara. Lmuckil, d wayi d lmuckil ameqqran, yeɛni ad nesɛu liɛtibar, nḥeyyer, amek tayemmat i ilaqen d nettat ara yeddmen lḥir deg wul-is ɣef yelli-s, ɣas ma yerfed-itt wergaz-is, bṣeḥ ad tettxemmim fell-as, ad taggad. Argaz-aya ad iɛyu kra n wass, ad tt-id-iḍegger neɣ kra, wakken-nni tleqqar-as: "Kemmi ur d-ttaseḍ ara ɣer uxxam-iw, ur kem-refdeɣ ara, ur xeddmeɣ ara fell-am." Argaz iḍeḥḥa, ixeddem deg berra, yerna ixeddem zdaxel uxxam, ur d-yenni ara ɛyiɣ. Kemmini d yelli-m, ad d-tas ɣer uxxam-im meskin, ad tekkes lxiq cwiya. Dayen, tessufri deg uxxam-is, weḥd-s, weḥd-s, weḥd-s deg wass. Lehlak-nni, argaz-nni meskin ixeddem ayen imu yezmer, ad d-tas ɣer uxxam bac akken ad taf rraḥa, ad taf lehna, ad taf awal aẓidan, ad taf lḥanan ɣer yemma-s, fa ida biha teqqar-as i wajal s aẓeṭ. Annect-ayi, yeɛni d liɛtibar deg lḥaqiqa, wayi, tayi tameṭṭut-ayi tenɣi-yaɣ. Ur teqqim ara akken i s-id-ixleq Ṛebbi. Xaṭer Ṛebbi ixleq-d lɛebd, ama d argaz, ama d tameṭṭut, yesɛa tasa. Dderya-s, qqaren-as zik Leqbayel, aksum ma yexṣer i t-refden d imawlan. Ihi, ad tt-id-ihdu Ṛebbi. D aya ara k-d-iniɣ, ma d kečči ay argaz-is, a baba-s n teqcict, ṣber. Ṣber ɣef tmeṭṭut-ayi-inek, axaṭer Allah ɣaleb. Tayi d ṭṭabaiɛ, d lɛeqliyat, ad tt-id-ihdu Ṛebbi, ncallah, dɛu-yas ad tt-id-ihdu Ṛebbi. Wa s imeslay s leɛqel. Ih, keččini, ɛla kulli ḥal, xdem lxir i yelli-k. Ur tettaǧǧa ara ad tḥuss belli atan muhana, tettwaḥqer, u yeɛni tezza deg uxxam-nni. Efk-as liḥsas, efk-as lḥanan, efk-as azmumeg, efk-as awal aẓidan, bac ad taf rraḥa nnefsiya. Tɛelmem belli wagi deg ṭṭebb, d acu i d-qqaren? Qqaren-d yiwen mi ara yehlek, yesɛa lehlak-nni 100%. Ilaq ad idawi, ad iruḥ ɣer ṭṭbib, ad s-ixdem la visite, ad s-d-ifk ddwa. Bṣeḥ ilaq ad yili deg lɛelm-nneɣ belli ddwa-nni d ṭṭbib-nni, balak ad ttṣebbiben deg ccfa, yeɛni deg lɛilaj, 50. Aqal n 50%. 20, 25 alamma 30%. Lbaqi merra d lḥaǧa yellan psychique. Yeɛni d ayen yellan deg tnefsit n bnadem. Ma yufa rraḥa, yufa tazmumeg, yufa awal aẓidan, ad yennecraḥ, mi yeswa ddwa-nni, ad s-nefɛit, ad yejji, ncallah. Ihi, ilaq ad temɛawanem, wa s tɛawdeḍ i yelli-k ayen ur tufi ara deg yemma-s. Ma yella d tin akkenni i yenɛettaben nettat d wergaz-is, yeɛni sɛan amezluɣ deg temdint, umbeɛd sɛan axxam imawlan-is nettat yakan deg tmurt, ttɛicen deg temdint, mi d-tewweḍ lɛuṭla, yettawi-tt nettat d warraw-is ɣer axxam imawlan-is deg tmurt, deg umaren ur yesteqsay fell-as, ccher, cchrayen, alamma fukken les vacances. Tura ad kem-d-iniɣ belli Ṛebbi yenna-d: "لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم." Ṛebbi yumer-aɣ-d, ur ilaq ara ad nettnecnic, ad nettḥewwis f wayenni ara ɣ-isuluɣen ulawen-nneɣ. Tura, ma ara tettsenniḍ i urgaz-im mi yettmeslay deg tilifun, nniɣ ameẓẓuɣ-im, ma ara tettsenniḍ i wid i kem-d-iqqaren argaz-im yexdem akka, yexdem akka, yexdem akka, ad tennehlakeḍ. Atan ɛlem belli wid i kem-d-issawaḍen tixburin mačči d lmaḥebba i kem-ttḥibbin. Bɣan ad kem-sxerben axxam-im, ad kem-sdermen axxam-im. D wayi d leqsed-nsen. Mačči axaṭer ttḥibbin-kem. Kemmi zewjet, wayi d argaz-im, tesɛiḍ yid-s dderya. A sidi, tura as-tettsenniḍ i wiyi? Ur tettsenniḍ ara. Tayi d tamezwarut. Tis snat, ur tettsenniḍ ara d acu i ixeddem urgaz-im d menhu i yettmeslay. Argaz-a yesɛa lmuxalaṭa. Ixeddem deg ccarika, ixeddem deg lmussasa, yettaɣ iznuzu, yesɛa lmuxalaṭa. Mi ara yettmeslay, zzabain, les clients, llant tulawin, llan yergazen. Mačči d ccerṭ ma yella yisem n tmeṭṭut deg tilifun-nni, meɛnaha xlaṣ, atan-nni yexdeɛ, atan ixun, atan yeffeɣ i ubrid. La! Bnadem ur ilaq ara ad ittham kan akka deg lbaṭel, xaṭer Ṛebbi yenha-yaɣ-d bac akkenni wi yeqqaren-as lqedf, win ara yetsehmen lɛebd nniḍen deg lbaṭel. Lukan tenniḍ-as i urgaz-im, ad kem-yini annect-a ulac-it, ad kem-iggal, ad kem-yini annect-a ur illi. Amen argaz-im, ur ttamen ara wid i kem-d-ittawin tixburin, bac ad tḥafḍeḍ f uxxam-im. Xdem lewqam i urgaz-im, ɣas ma yella yeffel, yecceḍ, mi txedmeḍ lewqam deg yiman-im kemmini d wexxam-im, argaz-a-inem ad ixemmem, ad ixemmem, ad ixemmem, ad yaf belli tameṭṭut-is iḥeqqer-itt, tameṭṭut-is iṭellem-itt, tameṭṭut-is iffeɣ fell-as iberdan, walakin nettat d laṣel, d yelli-s n laṣel. Teqqim tḥufeḍ ɣef uxxam-is, texdem ɣef urgaz-is, texdem lxir i urgaz-is, ad iqqel ad isetḥi seg-m. Mačči kan ad indem, ad isetḥi seg-m, u ad ibeɛɛed merra ɣef tlufa-yini, u ad iqqel ar ubrid, ad tesɛuḍ lajer d ameqqran. Akka ara kem-d-iniɣ xdem, ad d-ifk Ṛebbi lxir, ncallah, d lwifaq. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ccix, nesɛa asiwel Naṣer. Maɛlic, ad nefk, gma-tneɣ iceyyeɛ-aɣ-id tabrat d taɣezfant, nefka-yak-tt-in a ccix teɣriḍ-tt. Ad s-nini i gma-tneɣ, tabrat tewweḍ ar ufus n ccix Abu Ɛebdessalam. Yeɣra-tt. Nesɛa asiwel. Yiwen n usiwel, mbeɛd nɣer tabrat-agi, anɛam. Alo. Anɛam a gma. Salam aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ɣur-s sin weltma ccix. Anɛam, yak d-isel. Ɣur-s sin ccix. Mreḥba. A ccix, taẓallit zdat n lewqama. Amek? Alo. Taẓallit? Taẓallit zdat n lewqamat, est-ce que yeǧǧuz neɣ yeǧǧuz ara? Ncallah, atan ad k-d-iǧaweb. Wagi d aseqsi-inek? Wagi kan a weltma, ṣaḥit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aleykum ssalam. Ad nuɣal ihi ar gma-tneɣ Qaf Ɛin i d-yekteb isem-is. Yenna-yak, yekteb-aɣ-d si Tizi Wezzu. Tabrat-is iceggeɛ-itt-id di 15 meɣres-agi 2014. Yenna-d d akken ilul di 1954. Yenna-yak a ccix, armi ttwaɣelqent tewwura akk deg wudem-iw, aql-i ketbeɣ-ak-in tabrat-agi, yenna-yak mbeɛd sslam fell-awen akken ma tellam. Yenna-yak di 1976, i lawan-nni yesɛa 27 sna di leɛmer-is, yewweḍ leɛfu Rebbi gma-s di lmehǧer, zeɛma ad nini di tmurt n lɣerba. Yemmut, yeǧǧa-d tameṭṭut akked tlata tullas. Yenna-yak mbeɛd imawlan-is tebɛen leɛwayed n tmurt n Leqbayel, tiḥdayin ur ilaq ara ad ttwarebbint ɣer lberrani. Yenna-yak zewǧen-iyi, yeɛni seyfen fell-as, yuɣ tameṭṭut n gma-s. I lawan-nni ur yezmir ara ad d-yini ula d awal, tameṭṭut n gma-s meqqret fell-as. Yenna-yak mbeɛd yewweḍ armi d asmi kra n leɛwam membeɛd, annect-agi yella di 1976, asmi i yezweǧ yuɣ tameṭṭut n gma-s. Yenna-yak asmi i meqqer, yuɣal yuki d yiman-is, yebɣa ad yezweǧ, ad yaɣ tameṭṭut ara yextir netta. Yenna-yas i tmeṭṭut-is, yenna-yas: "Inṭeg ur kem-ittxaṣṣa, ad iɛiwed zzwaǧ." Iruḥ ixḍeb-d yiwet n twacult-nsen, qeblen imawlan-is. Umbeɛd kra n lweqt, ur qbilen ara, ɛawden beddlen ṛṛay-nsen, imi tameṭṭut-is d weltma-s wwḍen armi d axxam-nni anda d-ixḍeb taqcict-nni, ugin-asen. Yenna-yak umbeɛd, ɛawdeɣ dayen, ḥebseɣ, ur zwiǧeɣ ara. Yenna-yak umbeɛd di 2012, iruḥ ar la justice, yebra i tmeṭṭut-is, mbeɛd mi icawer arraw-is, ahat yesɛa-d yid-s arraw-is nniḍen. Yenna-yak umbeɛd, deg mi yebra, iruḥ ixḍeb-d diɣen tameṭṭut nniḍen, ɛawdent weltma-s diɣen dima d tmeṭṭut-nni imu yebra, uɣalent diɣen armi d tawacult-nni, seḥbsen-as zzwaǧ-nni. Yenna-yak tura a ccix, ɣelqent-d akk tewwura deg wudem-iw, nekkini aql-i briɣ, yenna-yak d acu ara xedmeɣ. Tabrat ɣezzifet a gma, aql-aɣ neɣra d acu i ilaqen, u ccix ad k-id-yerr ɣef yiseqsiyen-ik. Nɛam a ccix. Aseqsi amezwaru, taẓallit zdat n lewqam. Tura, ma yella ibedd, yeɛni meɛnaha yerra lemqam-nni d netta i d lqebla-ines, yeẓẓul ɣer lemqam d lqebla. Yettɛuddu ma yella ur yeẓẓul ara ɣer lemqam, taẓallit-is ur tṣeḥḥa ara, wagi d ccirk, walɛiyadu billah, ur yeǧǧuz ara wannect-a. Lakin ma yella insan yeẓẓul deg lqaɛa, yeɛni deg ssaḥa, neɣ deg yiwet n la salle, walaw kan iqubel-it-id lemqam, ur iẓẓul ara ɣer lemqam, iẓẓul i Ṛebbi subḥanu, iweǧǧeh iman-is ɣer Lkeɛba, ɣer lqebla, iẓẓul, taẓallit-is tṣeḥḥa. Ihi, ma iẓẓul ɣer lemqam, yenwa taẓallit-nni i lemqam, d lqebla-ines d lemqam, wayi d leḥram, d ccirk. Taẓallit-nni tebṭel. Walakin ma yella iẓẓul d taẓallit n lferḍ, d taẓallit n nnafila, walakin iṣbeḥ-d lemqam ay igerrez d lqebla, mebla ma yeqsed lemqam-nni, wayi ulac fell-as. Taẓallit-is tṣeḥḥa. Ma yella d tabrat-ayini, argaz ay yuɣen akka tameṭṭut n gma-s, yeɛni akken qqaren nekni yerra-tt, yeɛni izweǧ, yuɣ-itt mi yemmut gma-s, yeǧǧa-d tlata teqcicin, bac akken tiqcicin ur teffɣent ara deg uxxam, ad ttwarebbint ɣit uxxam, ɣer yimawlan-nsent. Xeddmen akka, mačči d lɛib. Gma-s n wergaz yemmuten yettarra tameṭṭut-is, d leḥlal, mačči d leḥram, xaṣṣaten ma yella leqsed n zzwaǧ-agi, bac akken ad iḥafeḍ ɣef teqcicin-nni, ad tent-iṛebbi mliḥ, ad tent-isseɣer, alamma meqqrit, ifka-tent zewǧent, thennant seg yixxamen-nsent. Atan Ṛebbi yefka-yak-d deg wacu ara d-tawiḍ lḥasanat, s wayeg ara tkecmeḍ ɣer lǧennet. Xaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-k: "من ابتلي بثلاث بنات", neɣ "ثلاث أخوات", yeɛni yefka-yas-d Ṛebbi tlata teqcicin, neɣ tlata taytmatin, yenɛettab fell-asent, isseɣr-itent, iɛeyyic-itent, idawa-tent, ixdem-asent lxir, alammi i zewǧent, thennant seg yixxamen-nsent, wagi lǧaza-ines d lǧennet. I kečč atan yefka-yak-d Ṛebbi, iceyyeɛ-ak-d tasarut n lǧennet ɣef ufus-ik, mi yemmut gma-k. Imawlan-ik ɛawnen-k bac akkenni ad tesɛuḍ tasarut-nni n lǧennet deg ufus-ik. Yesmeḥ gma-tneɣ-nni, 27, yesɛa 22 di leɛmer-is i lawan-nni. Ad iga Ṛebbi 20, ad iga Ṛebbi aqal. Lmuhim ad yili rriḍa, imaren ad yili rriḍa u ṭṭaɛa lwaldin, ayen txedmeḍ akka txedmeḍ s rriḍa lwaldin. Yeɛni txedmeḍ annect-nni, ɣas ur k-iɛǧib ara, nnig wul-ik, tameṭṭut meqqret fell-ak, ur k-izwar ara belli tzewǧeḍ, yeɛni d zzwaǧ amezwaru keččini, fa ida bih ad tafeḍ iman-ik d tameṭṭut d taǧǧalt. Walakin tesɛiḍ lxir deg lǧiha niḍnin, ṭṭaɛa lwaldin. Baba-k d yemma-k i k-d-innan: "A wlidi, nekni, ma d abina yessi-s n gma-k ur teffɣent ara deg uxxam. Ad imɣurent seg uxxam-nneɣ, gar yifassen-nneɣ, gar wallen-nneɣ. Ad neɛlem amek i d-ttwarebbant." Keččini tḍuɛeḍ lwaldin-ik, tesɛiḍ lajer deg lǧiha n teqcicin-nni, u tesɛiḍ lajer deg lǧiha n ṭṭaɛa n lwaldin, n lxir n lwaldin, ur tessefqɛeḍ ara baba-k d yemma-k. Asmi tufiḍ-d iman-ik belli lɛicra mačči akken i tettmenniḍ deg lḥayat-ik, tameṭṭut meqqret tesɛa dderya, u kečči daɣen tesɛiḍ yid-s dderya, umbeɛd tebɣiḍ ad taɣeḍ tameṭṭut tis snat, tayini ccṛeɛ yefka-yak-d lḥeqq ad taɣeḍ tameṭṭut tis snat. Ulac wara k-imenɛen deg wannect-a. Lakin uqbel ad truḥeḍ ad txeṭbeḍ, a wi yufan i tilaq tcawreḍ imawlan-ik, ɛla laqel imawlan-ik ad k-ɛawnen. Imawlan-ik lukan ad ddun yid-k ɣer yimawlan n tmeṭṭut i tebɣiḍ ad taɣeḍ, teqcict, ad as-inin lḥaqiqa, ur teffren ara. Qal: "A wlidi, nekni mmi-tneɣ-ayi yesɛa tameṭṭut, yesɛa dderya, walakin asmi yezweǧ d tmeṭṭut-ayi yuɣ-itt meqqret fell-as, tura yebɣa ad yaɣ taqcict i t-iwulmen deg leɛmer." Ulac lekdeb, ulac tuffra, ulac lɣecc. Imawlan n teqcict akk d teqcict ma yella rḍan, ini-as: "Atan ad d-tas tmeṭṭut-nni, niɣ ad d-tas weltma-tneɣ ad ken-texdem teccwict, ur tt-tenniḍ ara." Mebla ccekk, ad theyyaḍ-ten di wannect-nni, ɣas ad d-tas tmeṭṭut-ik, ad d-tas weltma-k, ad tḥawel ad texdem teccwict, ur neǧǧḥent ara. Axaṭer teddiḍ deg ubrid iɛedlen, telliḍ, temmeslayeḍ-d s ṣṣaraḥa, ur teffireḍ kra. Lakin ma yella truḥeḍ s tuffra, txeṭbeḍ tameṭṭut, umbeɛd mebla ma tenniḍ-d lḥaqiqa-inek kada, asmi ruḥen skecfen-k-id, ṭebɛen taqcict-nni ad as-tini ur k-ttaɣeɣ ara, ɣas ayen akka yuma ad beṭleɣ. Ihi, fakka, tayi d tamezwarut. Tis snat tura kečč aql-ak txedmeḍ ayenni fell-ak. Truḥeḍ ccṛeɛ tebriḍ i tmeṭṭut. Deg lḥaqiqa, mi s-tebriḍ i tmeṭṭut, mi truḥeḍ ad txeṭbeḍ tameṭṭut nniḍnin, kif kif, xebber-itt. Ini-as: "A wlidi, ɣas ad d-tas ad ak-d-tini kra, atan xlaṣ. Lɛalaqa yid-s ha-t-aya. Atan lḥukm, jugement." Ɣas ur tesma-yi xaṭer tettasem, madam nettat ur tufi ara akken i bɣiɣ nekkini, tettasem, atan ad d-tas ad teddu tmeṭṭut-a, ad ken-d-inin akka da, bṣeḥ nekk atan le jugement. Aql-in briɣ, meɛnaha zzwaǧ-iw d yelli-twen, zzwaǧ yellan iṣeḥḥa, deg ccafafiya, deg la transparence akken qqaren. Imir-nni ur ḍuneɣ ara, ɣas ad uɣal s tmeṭṭut-ik ay d weltma-k ay d-xedmen seg ur zemmrent ara. Xdem akka, ncallah, ad k-iwefeq Rebbi, u ma yella imawlan-ik rḍan, wufqen ɣef wannect-a, in-as ad k-ɛawnen. Axaṭer ma ɛawnen-k lwaldin-ik, atan ad trebḥeḍ, ncallah. Ma d kečči, ma yella tameṭṭut-ayini imi tebriḍ akka, tesɛiḍ yid-s dderya, nekk ad k-d-iniɣ, atan tebriḍ-as s lḥukm, xlaṣ, tsemma tura tban. Banet ɛlik akken qqaren, tebɛed fell-ak d taberranit. Lakin tameṭṭut ay tis snat ara taɣeḍ akka, in-as a wlidi, nekk aql-i ḥaqiqatan briɣ, lakin ad yili deg lɛelm-im belli sɛiɣ dderya, d dderya n gma akked dderya-inu, balak, yeɛni ma yella twufqeḍ-iyi, ma yella nemsaɛad, nemɛawan ɣef lxir, balak ahat ad tt-id-rreɣ ɣer yiri-w, ad temsaɛdem, ad temɛawanem, ad nemɛawan lwaḥid merra f ṭṭaɛa n Rebbi, f lxedma n lxir i dderya-yi, bac akken ur tḍiɛen ara. Balak ahat ma teqbel, ad tjewjeḍ yid-s, ad tt-id-tawiḍ kra n wussan, kra n lechur, ɛawed ɛqed f tmeṭṭut-ik tamezwarut, axaṭer mi d-iffeɣ ljujma, ilaq ad tɛawdeḍ lɛqed mi teffeɣ deg lɛedda, ɛawed ɛqed fell-as. Ad tesɛuḍ snat tulawin, ad tjemɛeḍ arraw-ik, u ad tjemɛeḍ, yeɛni, cceml-ik merra, u ad iweffeq Rebbi, ncallah. Ncallah. Nesɛa asiwel, anɛam. Alo. Alo. Anɛam, weltma. Lxir. Lxir. Anɛam, aql-akem, Ccix Abu Ɛebdeslam a la m-d-isel. Ṣbaḥ lxir ɛlikum. Ɛslama. Lxir ɛlikum. Ɛslama, ɛslama, tfeḍḍli. Ɛsa yum mbarek. Ibarek fikum. Anɛam a Ccix. Anɛam. Ɣur-i yiwet n temɣart-agi deg uxxam ɣur-i. Aywa. Tamɣart-agi-nu tesɛa kan argaz-is akked uqcic. Ih. Ih. Tesker, i tusiḍ i lmezg uḥenna n ufmared. Tura tfat akka lḥala, yuḍen, yeɣli, sɛjal ad k-un sbiṭar. Akka. Aywa. Yesɛa d amana d agi, i ken yesɛa mmi-s deg uxxam d axeddam iḍarren, teḥdayli sɛiɣ. Ih. Tamɣart-is iḍegger-itt, yabunduni-tt, ur s-tenfaq ara fell-as, ur s-yettak walu. Aywa. Nekk-is ixeddmen kullec, am neɣ tuɣal am akken ur ttɛicin ara akken, mačči d argaz, mačči d tameṭṭut. Akka ad iruḥ ɣer Fransa, yesɛa idrimen ayendin, nna yefka ǧǧaǧ taḥla umesruf i temɣart-agi. Mesruf ad iswa nni ad tdawi, nafaqa-ines. Ad iqqar ur sɛiɣ ara, yettaǧǧa ɣur yelli-s. Makken iwkil yelli-s ɣef mmi-s. Est-ce que ccreɛ yenna-d akkagi, yelli-s deg uxxam-is i tella d tamɣart? Est-ce que ccreɛ yenna-d akkagi, mmi-s-agi iḥerm-it, yettǧǧa yelli-s idrimen, tejmeɛ yes-sen? Yemma-s-agi tenṭer, d tamerẓugt. Wagi d aseqsi-m a weltma? Sya. Est-ce que ittekki ddenb deg mmi-s-agi, ittekki ddenb deg mmi-s-agi, neɣ xaṭi? Tura ad kem-jawbeɣ. Yeɛṭikem ṣṣaḥa a weltma, ma d wagi d aseqsi-inem, yettwafham. Anɛam a ccix, yeɛṭik ṣṣaḥa. Tanemmirt. Ṣaḥa. Nesɛa aseqsi dagi, ccix, wagi aseqsi-agi. Tenna-yak weltma-tneɣ, tenna-yak tesla ussan-agi kra n wawal, yeɛni ɣef umḍal, ɣef win yemmuten yakan. Tenna-yak, ini-aɣ-d a ccix, acḥal i ilaq leɛwam, lweqt gar amḍal, yeɛni mi ara meḍlen amdan amezwaru akked wis sin. Tenna-yak gar wergaz d wergaz, gar tmeṭṭut d tmeṭṭut, yak d wergaz d tmeṭṭut. Xaṭer yella wanda qqaren 5 snin, meɛna tagi tesla d akken mačči kifkif gar wergaz d wergaz, yak d tmeṭṭut d tayeḍ, u ma mazal lweqt umbeɛd ad nernu aseqsi nniḍen n weltma-tneɣ. Anɛam a ccix. Incallah. Ɛla kulli ḥal, aseqsi amezwaru, amɣar-is ɣur-s i yella, wamɣar-ayi ur yesɛi ara dderya ala netni s wergaz-is d teqcict, u d lbaxil d ccaḥiḥ, u yerna itess ccrab, yeɛni isekker. Umbeɛd, tameṭṭut-is iḥeqqer-itt, ur yettṣerrif ara fell-as, ur tt-yettdawi ara, ur s-yettak ara cci, iḍeyyeɛ-itt, alammi msefraqen, ihjer-itt, yeɛni ur temmug d tameṭṭut-is, ur yemmug d argaz-is. Tura ma yella mmi-s-agi yeɛlem s wannect-a, ur yeddim ara, ur yexdim ara i baba-s, yeɛni kra n ssebba bac akken baba-s ad iṣerref ɣef yemma-s, niɣ ad as-d-ifk i netta ad iṣerref ɣef yemma-s, niɣ ma yella yezmer ad iddem deg cci n baba-s ad iṣerref ɣef yemma-s, tura ma yella yezmer ad ixdem akka niɣ xaṭi, u ma ur ixdim ara annect-a, ma yella yecrek deg litm. Ḥaqiqaten, ɣas ma yella argaz-ayi iḥeqqer tameṭṭut-ayi, wayi d ḍḍulm, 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 u ḍḍulm, akken d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ḍulumat yawm lqiyama. Tameṭṭut-ayi d lamana. Tewwiḍ-tt-id deg lehl-is ass amezwaru, tezwejeḍ yid-s, tcerkeḍ yid-s lḥayat-ik, ɣef lxir, ɣef ccer. Lmefruḍ, win iɛeǧzen, win yeɣlin, wayeḍ ad t-irfed. Mačči ma yeɣli kan ad t-neḥqer, ad t-nṭegger. La, mačči Ṛebbi yefka-yak-d cci, tesɛiḍ lminḥa. Awal ur tḥemmdeḍ ara Ṛebbi, ur tcekkreḍ ara ɣef wayen i k-d-ifka, ṣṣeḥḥa d yidrimen. Truḥeḍ tettṣerrifeḍ nniɛma i k-d-ifka Ṛebbi ɣef lmeɛṣiyya, ɣef tissit n ccrab. Wayi, yeɛni, d tuffɣa iberdan. D ḍḍulm ameqqran. U taniyen, tḥeqreḍ tameṭṭut, tameṭṭut-ayi d kečč i d lmes'ul fell-as. Ad tečč, wa tsew, wa tles, wa tdawi, wa tezdeɣ. Ma tḍeyyɛeḍ yiwen deg lḥuquq-ayi, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k ulac kra n ccer yecban win ara iḍeyyɛen wid illan seddaw lmes'uliyya-ines, man yaɛul. Tameṭṭut-ik d kečč i d lmes'ul fell-as. Ɣas tesɛa lmal n Qarun, ur tettalaseḍ ara ad tṣerref ɣef yiman-is deg cci-ines. D kečč ara iṣerrfen fell-as. Wa xaṣṣatan ma ur tesɛi ara. Ihi, atayen argaz-ayi yexdem leḥram d ameqqran, ncallah ad t-id-ihdu Ṛebbi. Ma yella d mmi-s, ma yeẓra amek ara yeqneɛ baba-s belli ad iṣerref ɣef yemma-s, niɣ ad as-d-ifk i netta ad iṣerref fell-as, ilaq ad ixdem annect-a. Ur yettṛaǧu ara. Uma yella netta yezmer ad iṣerref ɣef yemma-s, ilaq ad iṣerref ɣef yemma-s, d yemma-s, d lmes'ul, uma d netta yesɛa lmes'uliyya, yeɛni d lɛib aqcic, ad s-yini nekkini madam baba yella, ur ttṣerrifeɣ ara fell-am a yemma. Seddaw lmes'uliyya n baba i telliḍ. Nekkini, awi-d ad ikfu Ṛebbi deg warraw-iw. La. Ma d kečč d yemma-k, yemma-k-ayi d lmes'ul fell-as. A lukan baba-k d yemma-k ɣlin ur sɛin ara, ad ten-trefdeḍ bessif fell-ak. Anta wa maluka li abika wa ummik. Ihi keččini xdem lmeǧhud-ik bac akken yemma-k ad tili gar warraw-ik. Ma ččan warraw-ik ad tečč, ma lsan warraw-ik ad tles, ma telsa tmeṭṭut-ik ad tles, ma tečča tmeṭṭut-ik ad tečč. Mačči ad s-teqqareḍ tesɛa argaz d baba, yesɛa cci, ilaq ad iṣerref fell-as, mačči nekk ara iṣerrfen fell-as. Ar qal ulac merra, tzemreḍ ad s-tiniḍ i baba-k, atan ad k-ddmeɣ. Ur ttruḥut ara kan akka ad takreḍ s tuffra, ad s-tiniḍ atan ma ur teṣrifeḍ ara ɣef yemma, nekkini ad k-ddmeɣ deg wayen i tesɛiḍ bac ad ṣerrfeɣ ɣef yemma. Ur ttagad ara, ur k-ddmeɣ ara zzyada. Beṣṣeḥ ad ddmeɣ ayen ara d-ikfun i yemma, ama d lmakla-ines, ama d llebsa-ines, ama d ddwa-ines. Annect-a, ncallah, Ṛebbi ad k-yesleh tamara, ma txedmeḍ-t ad k-iweffeq Ṛebbi, ncallah. Ma yella d tin akkenni i d-iqqaren belli win ara imeṭlen, umbeɛd ad nɛawed ad nemṭel deg uzekka-nni, gar wergaz d wergaz, niɣ gar wergaz d tmeṭṭut, ila axirih. Aɛawed n umṭal deg uzekka amezwaru, wigi, deg lḥaqiqa d lḥala yellan istitnaiya, yeɛni mačči d lḥala yellan d laṣel. Axaṭer deg laṣel, azekka d lmelk yettwaweqqef, yeɛni yettwaḥebbes d lḥubus ɣef win i imeṭlen deg-s d amezwaru. Ur t-nxebbec, ur t-nleddi, ur nekcef sser win yellan seg-s. D axxam izdeɣ-it bab-is. Ma nusa-d ad nekkes fell-as sser, bac akken axaṭer neḥdaǧ ad nemṭel wis sin, meɛnah nesɛedda fell-as. Ur iǧuz ara wannect-a, ḥaca ma yella ulac anda ara nemṭel, ulac lqaɛa, yusa-d lmeyyet, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ulac anda ara nemṭel. Imar-nni, ma yella lmudda deg wigi yettwamṭel win yellan d amezwaru, yeɛni tettbeyyin-d belli lmeyyet ur yettɣamay ara iṣeḥḥa, ur yettɣamay ara kra deg-s, xlaṣ, yettḥewwel ḥaca iɣessan rrẓen i yeqqimen. Imar-nni, ad nekkes iɣessan, ad ten-nɛelleq lǧih, u ad nemṭel lmeyyet-nni ajdid. Ma d argaz d tmeṭṭut, ma yella deg yiwet n lɛaila, ulac fell-as, lakin ma yella d aberrani, a wi yufan, ur yessexlaṭ ara leḥwayeǧ. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ. Ilaq kan ad tɛekkdem d akken amdan ur yeqqim ara d akken ma yella, yuɣal, Ala, incallah Ṛebbi. Yeɛni ẓran nutni acḥal leɛwam. Incallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, timlilit yid-k ddurt i d-iteddun, incallah. Ad nesmekti kan aytmaten neɣ tiyessetmatin i d-iqqaren ur zmiren ara ad ɣ-d-ṭṭfen, zemren ad xedmen am gma-tneɣ i ɣ-d-iceggɛen tabrat, ad wen-nini d akken di sserriya ad d-awḍent tebratin ɣer ifassen n lmes'ulin, lmes'ulin ad ɣ-d-fken tibratin i nekni, nekni ad tent-nessiweḍ i ccix Abu Ɛebdessalam, yeɛni annect-agi ur tqelliqet ara, u tzemrem yakan diɣen ad d-tefkem nnwamer-nwen n tilifun zdaxel. Nekni nezmer ad wen-id-nessiwel i wakken ad wen-id-nefk nimiru n ccix Abu Ɛebdessalam i wakken ad tessiwlem, u ad wen-id-nini acu n lewqat i ilaqen ad tessiwlem i ccix i wakken ad ken-id-iǧaweb. Ad wen-nini timlilit yid-wen akked ccix Abu Ɛebdessalam ma yekteb Ṛebbi, ddurt i d-iteddun. Sya ar imir, nessaram-awen lewqat lɛali ma yekteb Ṛebbi.